ʻE kei koulua tupulaga ʻaupito Soane, ʻe feafeaʻi ia te koulua faʻahi ʻo koulua, ʻe faigafua ia te agi ʻo te ʻu gāue kae kei koulua foʻi fānau? Mālō ia Nive. Te kupu ʻaē ʻo te faigafua ʻa Nive, te faigataʻa, ʻe hagē pē ia te ʻu potu ʻi gāue ʻaenī, ko te kita tauhi te kita kiʻi famili. ʻE mole foki ko he tokotahi pe ko he tokolua kita tokaga ki ai, ko te kolo kātoa. Pea ʻo mona kei ia pē tana ʻu faigafua, pea ia pē mo tana ʻu faigataʻa ia. Kae ʻi te lakaga ʻaenī kei mā ui pē kei mā tupulaga, ʻe hagē pē foki kei kita mālohi, ʻe ia tana kiʻi faʻahiga faigafua pē. Neʻe lagaʻi anafea, neʻe fakamoʻoni anafea te kautahi ʻaenī ko te Mataʻutu Lelei, Petelo? Te kautahi Nive neʻe lagaʻi ʻi te 2016. Ko ai ʻaē pelesitā ai, ko ai ʻaē ia nātou ʻe kau ʻi te foʻi pilo ʻaia ʻo te kautahi ʻa koutou? Ko te foʻi pilo ʻaia Nive ko te ʻu fafine fuli pē, ko te ʻu toga ʻaē ʻaenī lagiaki mo māua, ʻaē nātou takitaki ia te ʻaluʻaga ʻo te foʻi pilo ʻaia ʻa te mātou kautahi. Koteā leva ia te ʻu gāue maʻuhiga ʻe kua fai e te kautahi ʻo koutou ʻaē neʻe lagaʻi mai ʻi te 2016, Petelo Tafilagi? Nive, mole he fakamatala ia ki te gāue ʻaē neʻe kamata ake e te kautahi ʻaia. He ko ke ʻalu age pē ʻo sio ki te fale fono Mataʻutu, kua haʻu pē ke ʻosi. Kae ke ʻiloʻi fakapapau ko te gāue neʻe mole foki hona falā neʻe tānaki mo ʻona faʻu. Koia ʻaē Nive neʻe lagaʻi ai te kautahi ʻi te 2016, mo faʻifaʻitaki te kamata atu fakatafito ʻo te ʻapi ʻo Mataʻutu.